الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам, марша хуьлда. Вай тахан долуш долу хаттар кегийрхошна юкъахь тахан дӀадоьдуш долу. Кел ялийна зуда а хуьлу, иштта кел хӀоттабелла доьзал хуьлу. ТӀаккха цӀийндена лууш, ца лууш, цуьнан лаам болуш, боцуша, балха бахар нисло вай зударийн. Вай хаттар тахан хӀун ду аьлчи, оцу цӀийнден пурба а доцуша, и зуда цуьнан болх бан бакъ юй, ара а яьлла балха яха бакъ юй цуьнан бохуш дерг а. Вай пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь боху: «Уггаре а ша ладогӀа хьакъ верг и цӀийнда ву», – боху. Уггаре а ша ладогӀа хьакъ верг цӀийнда ву боху. Вай шолгӀа хьадисехь Элчано, Делан салам хуьлда цунна, вайга хьабохуш дерг хӀун ду? Оцу зудчунна ялсамани оцу цӀийнден карахь ю боху. И зудчунна ялсамани цӀийнден карахь ю боху. И хьан вай йижаршка вай бохуш дерг а, хьан жоьжахати хьо Ӏеса хилахь, хьо муьтӀахь хилахь, хьан ялсамани хьан цӀийнден карахь ю хьуна, цуьнан муьтӀахь хила еза хьуна. Нагахь санна вай цӀахь дас-нанас, йиша-вашас а оцу цӀийнден пурба а доцуш, хьан балха яха бакъ юй бохуш болчеран уьш харц бу, валлахӀи, уьш харц ма бу. ШолгӀаниг а, оцу цӀийндас шен зуда балха йохуьйтуш яц цо иза. ТӀаккха цо иза цунна хила ма-деззара, дала ма-деззара долуш долу хьакъ дӀадала дезаш ду, цо цунна напха латто дезаш ду. Оцу шен доьзална а, шен зудчунна а напха латто дезаш верг цӀийнда ву. Нагахь санна и цӀийнда, и оццунна и кхочуш долуш долу нехан юкъара, нехан санна, и рицкъ цуьнан латто ницкъ боцуш и велахь, тӀаккха оцу цӀийндас и болх бан аьтто, пурба лур ду цунна, ну, с условием, хаза Дала а, пайхамаро боху, хаза оьзда а долуша, хаза ша яхана меттигехь, хаза шен цӀийнден муьтӀахь а йолуш, тешаме а йолуша, оьзда ша яханчу меттехь, хаза оьзда дӀа а йоьдуш, хаза оьзда цӀа а йохуш, шен доьзална, шен цӀийнден ниет а долуша, шен цӀийндена а, шен доьзална гӀо дан ниет а долуша, иштта Делан дуьхьа болх бийр бу оцу зудчо. КхозлагӀниг а вай тӀетоха лаьаш дерг а, оцу зудчо даьккхина долуш долу ахчанна тӀехь распоряжаться дан, цунна тӀехь цунна дола дан гӀерта бакъо яц боьрша стеган, цӀийнден. Ша къонах волуш волчу къонахчунна товш дац, гӀиллакхехь дац, оцу зудчо доккхуш долуш долу ахчанна тӀехь, хӀара ахь и дан дезий, важа дан дезий бохуш, цунна тӀехь Ӏаткъамаш а беш, цуьнгара ахчанаш хьа а доьхуш, и ахчанаш хӀаллакдан бакъо яц, къонахчуьнгахь товш хӀума дац иза. Оцу везачу Дала ша ийманехь, исламехь доьзал кхиъначарех, оцу шен зудчун цӀийндас, зудчо цӀийнден, иштта вовшийн дала ма-деззара хьакъ дӀаделлачарех дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.